Vay hem of. Özbek halk masalı. Bir gün Nastradin panayırda kendi küülüsünü görmüş. Adam aalamaa durarmış. "Ne oldu sana? Neçin bu kadar küsülüysün?" sormuş genç Nastradin. Zavallı adam çeketmiş annatmaa, ani o işlemiş bir zenginin aulunda. Pek islää hem pek kırnak çırakçılık etmiş bütün ay. Açan gelmiş vakıt ödeşmää, zengin demiş: "Verecäm senin paranı, eer sän tutup cezalandırarsan lüzgarı. Çünkü lüzgar benim bütün şeftali aaçlarımdan şeftalileri erä düşürmüş." Tutamamış adam lüzgarı. Aylıını almadan gitmiş. "Kasabanın en sıkı zengini bu," demiş Nastradin. Bir ay işleder çırakları, aylıı vermää sıra geldiynän, onnara pek zor bir iş sımarlêêr. Çırak o işi yapamadıı için adamı kuvêr, parasını da vermeer. Nastradinin canı acımış adama. Düşünmüş, nasıl o sıkı zenginä o kötülüü geeri çevirsin. Gelmiş ona da deer: "Sendä işlemää isteerim. Al beni işä." Annaşmışlar, ani üç ay işleyecek. Üç ay Nastradin pek islää işlemiş. Üç ay geçtiynän parasını almaa deyni çorbacıya yaklaşmış. "Bän ödeyni büün veririm. Ama bir ricam var. Onu yaparsan, para senin. Yapmarsan, aara kendinä delik saklanmaa." "Ne lääzım yapayım?" sormuş Nastradin. O bilärmiş, ani zengin ona kötülük yapmaa isteyecek. "Git panayıra da bana vay hem of al," sırıdarak demiş sıkı adam Nastradinä. "Akıllı olsa da yapamayacek bu işi Nastradin," düşünmüş zengin adam. "İslää çorbacı," demiş şiret Nastradin, da panayıra gitmemiş, ama daaya dooru sapmış. Eşelemiş topraa, bir dana burnusu bulmuş, hem tutmuş bir eşek arısı. Koymuş onnarı kesesinä, da gitmiş zenginin evinä. "Ne, sımarladıklarımı aldın mı?" sırıdarak demiş adam, da yaklaşmış Nastradinä. "Elbetki, istediinizi buldum da aldım. Te bakın, kesedä." Sıkı adam parmaanı keseä sokmuş, eşek arısı da vız dalamış. "Vay!" baarmış sıkı adam. "Taa derindä dä of var," demiş sırıdarak Nastradin. Ey, ne yapsın zengin? Şiş parmaklarından saymış paracıkları da vermiş Nastradinä. Masalı çevirdi hem okudu Güllü Karanfil, resimci Natalya Lekoviç.